Mostly ano mako̱ oklah michi bikattok Christmas Eve. Mako̱ oklah michi a̱lhi bika kosh anot, kanimit Christmas nittak michi banna tokmano oklah michi nittak ma̱. Hiokakosh, ittanohowana New Year tree, New Year tree ho̱ oklah achi kato kanot cha New Year lhopollichi. Oklah ittahobat itti̱panaklo tahli tokma̱, oklah ittahobat tahakma̱ Santa Claus achi kat ikiya, hikma̱ ano̱ti oklah washoha chi̱ tokat ilaiyokachi, nafokka mat, oklah ilaiyoka pit sholosh atokmat yo pita maho̱ holo, kanimit sholosh at ittimila yo̱ holo, hikat ilokka at pisa oklah fokka kiyo, oklah kana nokshobli banna chi̱ chini atoko̱. Hikma̱ ano̱ti nashoka isht ompoholmo ta̱sha, makmash pisachokma kiyo, ayoba kiyo. Yohtok oklah ittahobat ma̱yakmat iti chowahla api mako̱ wanota oklah hilichi cha, ano̱ti ilappato naksika yo̱ o̱t ittahobat ma̱yat okmat oklah hashi kanalli oklah hilichi tokmat yammako̱ holisso tokahli yohmi kako̱ isht ittanowa hatokosh oklah mita chi̱hmat yammako̱ oklah holisso tokahli mako̱ bokahlichit ikit miti tokmat Santa Claus at pihlichish a̱ya hatokatokosh. Anolihmat kanimma miti tokosh. Miti tahakmat nana hokano a̱t fama. Yohmikmat hikmat o̱t ilawili cha miti. Tikba alakma̱ himakma nana kiya a̱tta tokma̱ a̱t ishi cha miti. Mat iti ma̱ notaka ma̱ box apitat takkon, oranges, candies, yakomi ka̱ ma̱ kanat oklah ittima chi̱hmat yamma̱ apitat talali, kanimi kato chowahla api ma̱ oklah atakchichi. Yakmichit tahli tokma̱ oklah hohchifo ittatakohlichit michit tahli tokma̱ mako̱ atafolotat hili cha oklah nanat holhpila chi̱ tokma̱ mako̱ oklah itti̱hopilash ma̱ya.